جی، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جی ناظرین، تساں ݙیہدے پئے وے جھوک ٹی وی ایچ ڈی۔ اور جی ناظرین، سٹوری شامل کرینے ہیں، خبر شامل کرینے ہیں مدینۃ الاولیاء ملتان شریف توں۔ ملک پاکستان دا بہت بڑا نام حاجی سلطان راہی صاحب، فلم سٹار دے بیٹے حیدر سلطان نے سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دا وزٹ کیتا اور صوبہ سرائیکستان دے حصول واسطے اعلان کیتا کہ صوبہ سرائیکستان سرائیکی قوم دا حق ہے، بلکہ پاکستان دے وچ جنہاں جنہاں قوماں دی جو جو ضرورت ہے، حکومت کوں چاہیدا ہے کہ ݙیوݨا چاہیدا ہے۔ اور ناظرین، ایں موقع دے اتے رانا محمد فراز نون سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی چیئرمین نے انہاں دا ویلکم کیتا اور کیا آکھݨا ہئی، کیا گفتگو حیدر سلطان صاحب اور رانا محمد فراز نون صاحب دے درمیان تھئی۔ آؤ تہاکوں سݨوینے ہیں کہ ایں موقع دے اتے کیا آکھݨا ہئی چیئرمین رانا محمد فراز نون صاحب دا اور کیا آکھݨا ہئی فلم سٹار حیدر سلطان راہی دا کہ ایں موقع دے اتے انہاں نے خوشی دا اظہار وی کیتا، ویلکم کیتا ڳیا اور بھرپور طریقے دے نال سرائیکستان ڈیموکریٹ پارٹی دے سیکریٹریٹ دے اندر انہاں دا استقبال کیتا ڳیا۔ تے آؤ ناظرین، تہاکوں سݨوینے ہیں کہ ایں موقع تے فلم سٹار حیدر سلطان دا کیا آکھݨا ہئی اور رانا محمد فراز نون صاحب نے کیا آکھا۔ آؤ سݨوینے ہیں کیا گفتگو انہاں نے کیتی۔ 40 سال پہلے طاہر لنگاہ صاحب دے نال مل کے علیحدہ صوبے دی آواز بلند کیتی، جیکوں لوگاں اس وقت آکھا کہ جی اے دیوانے دا خواب ہے، دس اینڈ دیٹ، لیکن with the passage of time او اڄ کاز اسمبلیاں ایواناں دا سب توں وݙا سلوگن ہے، سب توں وݙا۔ صوبہ محاذ جیہاں 40 ایم این اے ایم پی اے جیتن، پی ٹی آئی دے نال شامل تھیا۔ او ایں نعرے تے ہی جیتا ہے۔ اے اجرک پا کے ساݙی، تساں شاید ݙٹھا ہوسی میڈیا تے۔ ایں اجرک دے نال ہی انہاں اپݨا اعلان کیتا جو ساݙی حمایت دے نال 40 سیٹاں انہاں نے، ماشاءاللہ، یعنی ہک وݙی میجارٹی ہے جیڑھی پی ٹی آئی کوں، ہاں جی، ہاں جی۔ حکومت بݨاوݨ سپورٹ کیتا ہے، لیکن پی ٹی آئی دی اتھے پختونخوا وچ وی اتنی میجارٹی نہیں اور سندھ وچ وی پیپلز پارٹی ہے، ظاہر طور پر تے بلوچستان، بلوچ نیشنلسٹ ہن، اتھے انہاں سیٹاں تھوڑیاں ہوئیاں۔ اور ایں ساری صورتحال دے بعد اڄ اساں انہاں دی ضرورت اور مجبوری ہے، الحمدللہ، اللہ دے کرم تے فضل نال۔ ماشاءاللہ۔ تے اے اساں آہدے پئے کہ اس ایشو تے تساں اگر مووی بݨیندے ہو، جی، جی، جی۔ سرائیکی وسیب کی آواز یا سرائیکی صوبہ لے کے رہیں گے یا اس طرح کوئی بݨیندے ہو، جی، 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 سمجھ ڳیا۔ تے اوندے وچ اساں وی ظاہر ہے تہاݙے واسطے دعاگو اور سپورٹیو وی ہوسوں اور بڑی مقبول تھیسی۔ دیکھو، ٹاپک بہت اچھا تسی دسیا ہیگا، لیکن ایتھے پرابلم ہیگی ساڈی سینسر بورڈ۔ جی ہاں۔ تے جدوں کدی کوئی پولیٹیکل چیز تسی ٹچ کردے ہو نا، او فوراً کینچی لے کے بہہ جاندے نے۔ اے وی کٹ دیو، اے وی کٹ دیو، اے وی کٹ دیو۔ لیکن اے اوہدے وچ کوئی ٹچ اگر آ گیا تو انہاں نے او سینسر میری ڳالھ سݨو، ہر مووی اودا حل ہے کہ تسی اودا جیہڑا ٹائٹل ہے نا، اس توں ہٹ کے دیو، کلچر اور ثقافت نوں پروموٹ کرو۔ ٹاپک انہاں نے بہت اچھا دتا ہے، میں کہنا کہ بہت ہٹ کے ڈفرنٹ ہیگا، مینوں اچھا لگا۔ فلم دے وچ حاجی صاحب سلطان راہی صاحب نے سرائیکی دے وچ او گفتگو نہیں کیتی پٹواری دے؟ ہاں، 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 بالکل۔ نہیں، تساں جیڑھا بݨایا ہے آرٹ کونسل، او تے گورنمنٹ دا ہے۔ موجود ہے۔ سکرپٹ اودا موجود ہے، او وسیب دی تھاں۔ وسیب دی تھاں ہی۔ اچھا، ڳالھ اے ہے کہ یا تو تساں لکھو نا، سرائیکستان ڈیموکریٹک پارٹی کی آواز، تے اے پولیٹیکل ہے، یا لکھو سرائیکستان کا قیام ہم کرائیں گے، اے پولیٹیکل ہے۔ وسیب دا محرومی دا مسئلہ تے اے تاں پولیٹیکل نہیں ہے۔ تاں اچھا، اوندے وچ ثقافت ہی گھن آسو، کلچر ہی گھن آسو۔ ہاں، او چیز اگر ایڈ کر دیتے۔ اچھا، اوندے وچ ہر تساں ہک سٹوری جیڑھی ݙیندے ہو، اوندے وچ آخر نہ آخر ہک میسج ہوندا ہے پازیٹیو۔ ہاں جی۔ اچھا، اوندے وچ اکثر اے وی ہوندا ہے کہ پولیس دا کمشنر یا ڈی سی کٹیندا پیا ہوندا ہے۔ تے او وی تے ول انہاں دے اگینسٹ ہوندی ہے ادارے دے یا حکومت دے۔ ہاں، ابو جی دے نال ہی کیتی سی میں۔ تے اس توں بعد اسی کٹھے کچھ چھ فلماں کٹھی کیتیاں۔ اچھا، والد صاحب دی۔ جی، ابو جی۔ تہاݙی عمر کتنی ہے اوں ویلے؟ میں اس ویلے 15 سال دا سی، جد میں سٹارٹ کیتا ہے۔ اچھا، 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 اچھا۔ تے مینوں بڑا سب نے منع کیتا سی کہ بہت چھوٹے ہو، ہلے نہ کرو۔ میں کہا جی میں ایک دو فلماں کرنیاں نے، بس ٹھیک ہے۔ لیکن فیر شوق تے سی کم کرن دا۔ ماشاءاللہ۔ تے فیر کردے چلے گئے۔ فیر وچ تھوڑا جہا وچ گیپ ہے، فیر میں ساری فیملی کے باہر امریکہ ہوندی ہے تے میں وچ آندا جاندا رہیا اتھے۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ تے ہن پچھلے کوئی 4، 5 سال توں، 6 سال توں پاکستان۔ تہاݙی کوالیفیکیشن امریکہ دی؟ نہیں، پاکستان؟ امریکہ۔ اچھا۔ امریکہ دی، ہاں جی۔ تے ہن پاکستان ہن سیٹل ہو گیا کہ الحمدللہ۔ تے پچھلے کوئی 5، 6 سال ہو گئے۔ اے بڑا اچھا کیتا ہے۔ تے الحمدللہ اس ویلے میری 70 توں اتے فلماں ہو چکیاں نے۔ اچھا، ماشاءاللہ۔ جی، تے 40 دے اتے میرے سیریل ہیگے نے اس ویلے جیہڑے۔ اوندے چ فیم کتنے فلماں کوں ملا، یعنی کہ؟ اے سمجھ لو کہ 70 وچوں شاید کوئی 10 ہونگے جنہاں نے کوئی مناسب کیتا ہے، باقی ساری ماشاءاللہ زبردست، زبردست رہیاں۔ الحمدللہ۔ اچھا، اچھا، زبردست۔ تے ہن اس ویلے میری جیہڑی فلم لگی، وڈی تے لگی سی، اشتہاری ڈوگر۔ اوہنے ماشاءاللہ بہت اچھا بزنس کیتا ہے، بہت اچھا گیا۔ لیجنڈ آف مولا بخش، ایندے وچ تہاݙا ہے؟ اے کیا بݨایا؟ لیجنڈ آف مولا جٹ۔ مولا جٹ۔ ہاں جی، ہاں جی۔ او، ہاں جی، اودی اسلام آباد دی پارٹی ہے، انہاں نے بنائی۔ اودے وچ میں نہیں سی، میں امریکہ گیا سی، جدوں فلم شروع کیتی۔ تہاکوں کوآرڈینیٹ کیتا؟ میرے نال گل ہوندی نہیں، ویسے پاکستان نہیں ہیگا سی، میں باہر ہیگا سی۔ اچھا۔ ہن اس ویلے جیہڑی فلم میری بنن جان لگی، او ہیگی پتر مولا جٹ دا۔ اودا سکرپٹ جیہڑا لکھیا جا رہیا، ہاں جی۔ او تے جنرل ہے۔ تے لکھی وی پتر شاہیے دا آئے، پتر گجر دا آئے، تے پتر مولا دا تے آوݨا چاہیدا۔ بالکل، ہاں جی۔ تے او لکھدے وی اوہی پئے نے جنہاں نے مولا جٹ لکھی ہے، ناصر ادیب صاحب لکھدے پئے نے۔ اچھا، او جیندے نے ناصر؟ جی، جی، ماشاءاللہ، او بڑا کم۔ 70 سال، 80 سال دے ہوسن۔ 70 دے قریب قریب ہیگے نے، 70 دے قریب، ہاں جی، ہیگے نے۔ تے اوہی لکھدے پئے۔ اچھا، ماشاءاللہ، زبردست۔ جی، بالکل، اساں اوندے ہر طرح نال دعاگو وی ہے۔ اچھا، ساݙے ہوم ٹاؤن دے۔ اے تاں بڑا گہرا تعلق بہت، ہاں جی، وڈے رائٹر ساڈے مارے تہاکوں پروموشن ݙیوݨ دی بیس بݨݨ والا ساݙے ہوم ٹاؤن دا نکلیا۔ جیویں آہدے نا، سی پیک کوں بنیاد ݙیوݨ والے ساݙے بزرگ ہن، فیروز خان نون، 7th Prime Minister of Pakistan۔ جی، جی، ماشاءاللہ۔ اے گوادر انہاں ݙتا ہے۔ ٹھیک، ٹھیک۔ تے اوندے اتے سارا سی پیک دا پورے پاکستان دا، ہاں جی، ماشاءاللہ، کیا بات ہے، اقتصادی نظام آیا۔ کیا بات ہے۔ تے ساݙی نون فیملی وچ ہݨ وی ݙو ترے لوگ پارلیمنٹیرین ہن ہر سیشن وچ۔ جی، نہیں، ماشاءاللہ۔ پرسوں اتھے شاہ محمود 4 گھنٹے بیٹھے۔ ہاں، اے گلدستہ ویسے شاہ محمود قریشی صاحب کوں پیش کیتا۔ اچھا، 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 اچھا۔ حالی او موجود۔ ماشاءاللہ، تے اے ساری قیادت آندی رہندی ہے، گیلانی صاحب، قریشی صاحب، جماعت اسلامی، بلوچ نیشنلسٹ، سارے اتھے، اور ساݙے نال سیاسی حمایت اس وقت تک مکمل نہیں انہاں دی تھیندی جب تک خطے دی اساں حمایت دا اعلان نہیں کرو۔ جیندے نال اساں کرینے ہاں، او ڈومینیشن ملدا ہے۔ جی، جی، جی۔ لیکن تہاݙے نال انہاں سب چیزاں توں ہٹ کے ایک روحانی اخلاقی تعلق ہے۔ نہیں، بہت شکریہ، تھینک یو، تسی مینوں انوائٹ کیتا۔ انہاں ہک سرو کیتا ہے خطے وچ اور خطے دی عوام واسطے وی سرو کیتا ہے مولا جٹ صاحب۔ الحمدللہ۔ عطاء اللہ تک بارہا ہے۔ ابرار الحق، عطاء اللہ، میں ندیم عباس لونے والا میں تقریباً کوئی 18، 19 سال دے بعد ملتان آیا۔ پہلے آندا رہندا سی۔ ہݨ تہاکوں ہݨ بار بار آوݨا پوسی۔ انشاءاللہ تعالیٰ۔ نہیں، ہن تے بڑا، اپنا کلچر، سفر وی شارٹ ہو گیا۔ سرائیکی فلم دا شوق ہے کہ سرائیکی فلم؟ ڳل سݨ، معظم بھائی کوں ساتھ لے ذرا۔ انشاءاللہ کچھ